काओ गट्टू दा, काओ सोयाबीन कशी उगी थाके? अरे सिपिया, सोयाबीन तो घणा तगड़ा उग्या, पर हेड़ो अतरो वी रो हेड़ो। अरे मारा बा, पूरो खेत ले लियो हेड़ा थी। अरे पाणी घणो पड़ रियो है, हुन लो थी दोई। हेड़ा की दवा लागो थी तो इद्दी। ए, करपा अरपा साल ना हेश। का रे गोबर, अरे 20,000 को तो मने जुगाड़ बनायो करपा भले। कई का रे करपा नी साले हलके, पया तो लगाई दिया मने ने। दवाया का पया का अलग थी लगाऊं फिर कई? साले का करपा, क्यों साले का? अरे सिपिया, घबरा मत। अरे करपा सालेगा, दवाया का भाव भी घणा बढ़िया है। हेड़ा की दवाया भी सस्ती हुई गई। अरे डबल पया ये बोर दिए। अरे दवाया तो नाखूं तो सोयाबीन की साल रुकी जा। अरे करपा थी कई हुए कि गारो भी उसो निसो वई जा ने थोड़ो हो सोयाबीन टेम में भी हुई जा बके। का रे मकोड़ा, अरे मावो तो खवाड़। का रे गोबर, अरे मावो कई खवाड़ू, मारे लाटरी लागी कई? अरे लाटरी नी लागी तो कई हो। अरे थारे लाड़ी तो लाया नी, आणो लाया नी थारे। मावो तो खवाड़, पता है मटा, गीत गवाड़, हैं? अरे लिपण, मुंडो तो मिठो करवा रे। अरे मुंडो मिठो नी करवा तो सरको ही करवाई दे, सेव ही लिया यहाँ थी। जा, अरे मांगू की दुकान पे लिया सेव, डंगल सेव खाईला। अरे कई मुंडो सरको मिठो करूंगा हो। अरे मारे तो सोयाबीन नी उग्या ने पाणी वा नी दी रो, मारे तो अड़द वाणा पड़ेगा डबल में। अरे मारे तो वा टेंशन चाल री दिमाग में, थाके खाओ खाओ पिया की लगी री है। थाके सबके सोयाबीन हो हारा उग्या। जती सब नवरा बेठा है घर पर ही वाट ना लिए। लिपण, अरे अबे नी उग्या सोयाबीन तो रेवा दे तो। कांदा की कणी खूब मलेगा गांव में। कांदा की कणी वई दी दे तो। अरे कहाँ होश करियो, कांदा 100 रुपया किलो आवा वागा। अरे सिपिया दा, यूं की की ने मारे टापरा में देसी देती। और ही मारे 4 वीघा कांदा था। अरे 50,000 रुपया नी आया 4 वीघा में कांदा में। मैं हलके फिर वई लूं कटे, मु तो हलके मारे मांडो वयो है, करजो देनो है। मो सोयाबीन नी तो अड़दी तो बाबा तो कम थी कम। अरे बिटिया बा अड़द तो वई लीजो तू। मुंडो तो सरको करे दे माको, मैं तीन ही खाई रा, और कई करेगा रे। तीन लोग की रा, बात माने न माने। ए लेवा ले आधो खान किलो सेव। का रे सिपिया, अरे कौन सेव मंगाड़ रो का रे? ए थोड़ी बारीक बारीक मंगाजे हो, कड़ी मत मंगाजे, दांत कोनी मारे। अरे बात ही लेट भैया, सेव तो खवाएगी, अबे तो काले लावा की बात हुई री है। का रे नाना, थोड़ी खान तो वंसी है, का रे मुट्ठी खान, खतरी की सही नी मारे। ए मुंडो साफ करनो मार तो। अरे काक्सा, मुंडो साफ करनो तो काकी है को कोनी। लीला मरचा का हूँ नरम भज्जा खाड़ दे कोनी। घरे तो मत को हणा वणावा की। यहाँ खाली बाजारा में सेव ने कसोरिया ने खवाड़ा ही की तो खाली हणा दूसरा थी। का रे सोरा, तू कई दे जो कंगीटियारी को वी रो का रे। थो की रो मु सेव खवाड़ा की। मु तो नी, सिपिया ही की रो। अरे काक्सा, सेव तो मी हणे की रा लिपण लावा की। आ लाया कोनी, खत्म नी हुए। यही रुको थी, जोर लगाओ, यो लिपण ही लागा। वाह रे वाह सिपिया, कशा आदमी खाई रहा है थी। यो सेव मंगलो आंदी खाई लोगा। अरे, अणे ही सेव खाया ने साल भर वई होएगा। अणे पूछ के पया दी ने सेव कदी खादी तने, तो याद है कोनी। सभी मारी बात हुन लो थी। अतरो जोर खुलिया पे करो थी सब कि यो खाणो, नो खाणो। मारे पे जोर मत करो। हाल 6 महीने नी हुआ था, सब गुलाब जामुन पेठा खवाड़ रखे मने मांडा का। ए लिपण, बके बोल, बके नी खवाड़ तो मत खवाड़ कोनी। पर अरे दबेलदारी क्यों होते रो तू? ए गोबर, पहलवान में थारे घर को वेगा। यहाँ तो मारे तो खेती पड़त पड़ी ने, अड़द वाणा हल दो ने, सेवा खवाड़ दो ना तो। असी खावा को वे तो शौक राखो तो घर थी कहीं खावा करो, ने जेब में पया राखो।